وەڵاهی ئیسە وەختە باس داڵگ و خوەشک و برا کەیمن، یەعنی چشتە وەک فلم سینەمایی تێدە بەردەم. یەعنی چوین دایگم، خوەشکم، خوەشکمان بویچگ بی، چوین سوارمان کردنەوە سەیارە، وەڵا نێزان. یەعنی تو بەو مناڵ بگیرد و هیچ نەکردنە، زەنبیان چە بیانە؟ یەعنی والله العظیم ئیسە ئەلوا پیم هاتێژم، یەعنی سە ئەگەر عەیب نەوە بگیرم، ترسم بژن مصطنع، بەس گیرستنم تێت، یەعنی فرە تەئذیە دیمن ئیمە. متوای من یەک چشتی بژیمن ئەرا ئەجیالمان بێنە چوین تەرحیل کریایمن، چوین، چ پیمان کریا. من ها فکرم مناڵ بیم لە 4 ابتدایی، 3 ابتدایی بیم ئەلوا، بیم لە نەفتخانە. هاتن نەقڵ باوگم و کەسوکارمان کردن، هەرچە کورد بی، کورد، ها، کورد فەیلی خاسەتەن. یەعنی تو نێزانی، یەعنی هیچ خودای، هیچ دینی قەبول نیەکەد. تو هاتی دەس نانا و نانەگە، بیژن وەڵا بارد بکەین. نەقڵمان کردن، نیمەمان بچنە ئەرا کوردستان، ئەربیل، دهۆک، سلێمانی و هەس نەقڵ کریاس ئەرا جنوب. هاتن وە زیل بردنیان. من ها فکرم سەیارە هات، ڤاڵڤۆ بی و عەسکەری بی، خستەمان ناو ئەو سەیارەیلە. مەهما هات وە دڵمان نەوی، بەس ئیمە ئەذیەتە ئیمە دیمن وە تەرحیلەگە کەس نەدی. یەعنی تو بۆ ناو زیل، یەعنی ناو سەیارە تو، نەفتخانە هایدە کورە، هایدە حدود ئیران، ئەرا حدود تورکیا مەسەلەن، ئەرا دهۆک. یەعنی تو وە ناو سەیارەی زیل، وە ناو سەیارەی، یەعنی کەس قەبول نەکرد. یەعنی تو، یەعنی فرە تەئذیە دیمن. خودا خەڵقمان کردیە کورد. یەعنی چە بکەیمن ئیمە، چە بکەیمن؟ یەعنی بۆ لە شوین باوگ و باپیرت هەڵتکاننەوە، وە زوور هەڵتکانن. یەعنی نێزانم ئیسە، دوینیمن، دوینیمن ئیسە هاتیمەسەو شوین خۆمان، نێژمان هاتیمەسەو شوین خۆمان. بەس الحمدلله، الحمدلله، هەرچە بیژن الحمدلله. نەچنە شوینە قەدیمەی خۆمان، کە ئەنەم هاتنسە شار خۆمان، شار کوردایەتی خۆمان و زوان خۆمانە. حزب البعث چە؟ ئەوە حزب نەوی، ئەوە نەما چی بژمە پێ، ئینسان جەلاد بینە یانە. لە هەر کورە بیمە، لە ئەربیل بین، باوگ متقاعد بی، هاتیمنە نەیشتنەمان. بداتە دوایەوە چیمنە کەلار، لە کەلار هاتنەوە خانەقین، ئەچ وەک خۆمان شاردیمنەوە. وە وت، ئیوە چێن چنەرا منطقەی شەرگات نای لۆرە عەبر کەن وە سەفینە، نێزام چە. لەیەو دوای بان، کل روژی بان تەوقیع بکەن لە ئەمن. و فعلا من و براگەم، خودا وەکیل، بەیانیان لە 7 بەیانی چیمنەرا ئەمن تەوقیع کردیمن و شەوانە چیمنەوە ئەرا ماڵ تەوقیع کردیمن. برا چە کردێ؟ کورد چە کردێ؟ زەنبمان چە بیە؟ فەیلیمن، کوردیمن، یەعنی خو تابع کەس نەیمنە.